Changsatai rimchaksoa ia angni kan·dikgipa videona, da·alni videode ian ong·gen, Rajarangni ki·tapniko sing·anirang baksa aganchakani video ong·gen. Pil·e changsatai anga na·simang sakantio skanggipa kemako bi·na gita namnika. Maina angni pronunciationrang banoba ong·janaba donga, indiba anga je odai potrangko aganengachim uchina napange nigenchim ong·ode, angni aganan baksa na·simangba rongtalbate nikna gita man·gen. Uandake da·alo anga Rajarangni ki·tapniko sing·anirang baksa aganchakaniko ning·on odai potrangkoba na·simangna kan·dike on·atjolna gita namnika mo. Maina jedakode angni aganarang mangmang ong·aigija, na·simang Baibelchi re·ange rongtalbate nikna gita man·gen. Unigimin an·ching bel·bel damgija joljol sing·anirang baksa aganchakaniona re·angna. Daud budepa ong·ahaon uni pal raja ong·na sawa mangsongaha ine sing·anirang ong·gen. Iana aganchakna gita an·ching man·gen. Uni depante Adonija ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 1 pot 5-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Sawa Adonija baksa ong·achim ine sing·naba donga. Ian na·simang iana aganchakna gita man·gen. Joab sipaini dilgipa aro kamal Abiatar ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 1 pot 7-o na·simang ianigimin rongtalbate nikna gita man·skagen. Sawa Adonijani kosako chakataha ine sing·naba donga. Aganchakanide, kamal Jadok aro Natan kotokni dilgipa ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 1 pot 8-o ianigiminba na·simang talbate nikna gita man·skagen. Adonija alaniko dakna Solomonko okamahama ine sing·naba donga. Indiba an·ching iana aganchakna gita man·gen. Okamjaha ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 1 pot 10-o ianigimin rongtalbate na·simang nikna gita man·gen. Natan Solomonni ma·gipana maiko aganaha ine sing·naba donga na·simangko ne. Indiba na·simang iana aganchakna gita man·gen. Daudona re·angchina aro Solomonko raja songchina aganaha ine aganchakna gita man·gen. Ianigimin na·simang rongtalbate nikna sikgenchim ong·ode, 1 Rajarang odai 1 pot 13-ona re·ange nigenchim ong·ode na·simang nikna gita man·gen. Daud uni jikgipa Betsibana maiko aganaha ine sing·naba donga. Iana aganchakna gita na·simang man·gen. Jadok aro Natanko Solomonko raja songchina aro uko to nongchina aganchina ge·etaha ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 1 pot 34-o ianigiminba na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Uamang Solomonko to nongahama ine sing·naba donga. Ianaba an·ching aganchakna gita man·gen. Oe, uamang Solomonko to nongaha ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 1 pot 39-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Solomon uni jonggipa Adonijani janggini gimin kam ka·ahama ine sing·naba donga. Iana na·simang aganchakna gita man·gen. Oe, ua uko an·tangni nokona watataha ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 1 pot 53-o ianigiminara talbate nikna gita man·skagen. Daud bano gopako man·aha ine sing·naba donga. Daudni songjinmaon Zion a·brio ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 2 pot 10-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Daud badita bilsina sason ka·aha ine sing·naba donga. Bilsi 40-na ine aganchakna gita man·skagen. 1 Rajarang odai 2 pot 11-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Maina Adonijako so·otna Solomon ge·etaha ine sing·naba donga. Maina ua Sunamni mande Abisagko jikgipa dakna dabiachim ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 2 pot 17-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Joab maidake sasti on·ako man·aha ine na·simangko sing·naba donga. Na·simang iana aganchakna gita man·gen. Ua siaona galonako man·aha. 1 Rajarang odai 2 pot 34-o na·simang ianigiminba rongtalbate nikna gita man·skagen. Sawa sipairangni dilgipa dake songako man·aha ine na·simangko sing·e ronaba donga mo. Iana aganchakanide, Benaia ine aganchakna gita man·gen. Ianigimin 1 Rajarang odai 1 pot 35-o nikskana gita man·gen. Solomon Isoloniko maiko bi·aha ine na·simangko Sastroni gimin sing·naba donga. Indiba na·simang iana aganchakna gita man·gen, gisik seng·aniko ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 3 pot 9-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Isol Solomonna gisik seng·aniko on·ahama ine sing·naba donga. Oe, jedakode Solomon kotokko bichal ka·na man·gen ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odai 3 pot 12-o ianigimin na·simang rongtalbate Baibelniko nikna gita man·gen. Me·chikma sakgni bi·sa saksako ra·e jegrikon Solomon mai hukumko on·aha ine sing·naba donga. Iana aganchakanide, Solomon ua bi·sako tong·gni dake tong·prak on·china ge·etaha ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 3 pod 25-o iani gimin na·simang Bible-o talbate nikna gita man·gen. Ua bi·sani chong·motgipa ma·gipa maiko aganaha ine sing·naba donga. Iana aganchakani, bi·sani ma·gipa bi·sako so·otna on·jaha aro ua bi·sako sakgipin me·chikna on·china rajao mol·molaha ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 1 pod 26-o na·simang iani gimin Bible-o nikna gita man·skagen. Solomonni kamal sawa ong·achim ine sing·naba donga. Iana aganchakanide, Ajaria ong·achim ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 4 pod 2-o na·simang iani gimin Sastro talbate nikna gita man·skagen. Sawa Solomonni setimgiparang ong·achim ine sing·naba donga. Iana aganchakanide, Solomonni setimgipa Jehospat ong·a ine aganchakna gita man·gen. Jekon kan·dike aganchakenchim ong·ode Jehospat ine ong·gen. 1 Rajarang odhai 4 pod 3-o na·simang iani giminba Sastro talbate nikna gita man·skagen. Sawa Solomonni sipaini dilgipa ong·achim ine na·simangko saoba sing·naba donga. Iana na·simang aganchakna gita man·gen, Benaia ong·achim ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 4 pod 4-o na·simang iani giminba talbate nikna gita man·skagen. Sawa chong·motgipa sason ka·gipa ong·achim ine na·simangko sing·naba donga. Iana aganchakanide, Ajaria ong·achim ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 4 pod 5-o iani gimin na·simang talbate nikna gita man·skagen. Sawa rajani nok gimikni kosakgipa ong·achim ine sing·naba donga. Na·simang iana aganchakna gita man·gen, Ahisal ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 4 pod 6-o iani gimin na·simang Sastro talbate nikna gita man·skagen. Sawa Solomonni seng·batgipa ripeng ong·achim ine sing·naba donga. Na·simang iana aganchakna gita man·gen, Jabut ong·achim ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 4 pod 5-o iani giminba na·simang rongtalbate Sastro nikna gita man·skagen. Solomon basako gilja nok rikna a·bachengaha ine na·simangko sing·naba donga. Na·simang iana aganchakna gita man·gen, bilsi 480-o Israelrangni Ijiptko watangani ja·mano a·bachengaha ine na·simang aganchakna gita man·gen. Iani giminba na·simang rongtalbate nikna sikenchim ong·ode, Sastro 1 Rajarang odhai 6 pod 1-ko nigenchim ong·ode rongtalbate nikna gita man·skagen. Solomon gilja nokko rikna badita bilsi nangaha ine sing·naba donga. Iani gimin na·simang aganchakna gita man·gen, bilsi 7 ine aganchakna gita man·gen. Iani gimin na·simang rongtalbate nikna sikenchim ong·ode, 1 Rajarang odhai 6 pod 38-ona re·ange nigenchim ong·ode an·ching Sastro rongtalbate nikna gita man·gen. Solomonni nokko rikna gita badita bilsi nangaha ine na·simangko sing·naba donga. Iana na·simang aganchakna gita man·gen, bilsi 13 ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 7 pod 1-o na·simang Sastro iani gimin talbate nikna gita man·skagen. Gilja nokko rika matchoton Solomon maiko dakaha ine sing·naba donga. Iana na·simang aganchakna gita man·gen, niam sundukko uano donaha ine aganchakna gita man·skagen. 1 Rajarang odhai 8 pod 6-o na·simang iani gimin talbate nikna gita man·skagen. Sundukni ning·o mai dongachim ine sing·naba donga. Iana aganchakanide, Isolni niam ming 10 dongachim ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 8 pod 9-o iani gimin na·simang Sastro rongtalbate nikna gita man·skagen. Maidake Isolni rasongko sunduk ning·oniko uiachim ine na·simangko sing·naba donga. Na·simang iana aganchakna gita man·gen, maina aram gilja nokko pindapachim ine aganchakna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 8 pod 10-o na·simang iani gimin Sastro talbate nikna gita man·skagen. Isol Solomonna Jerusalemo maiko aganaha ine na·simangko sing·naba donga. Iana na·simang aganchakna gita man·gen, ua Israelni ge·etaniko manijaode ua a·songko nisiatgen ine aganaha ine aganchakna gita man·skagen. Iani gimin na·simang rongtalbate Sastroniko nikna sikenchim ong·ode, 1 Rajarang odhai 9 pod 2-oni 10-ona nigenchim ong·ode, rongtalbate nikna gita man·skagen. Uandake changsatai nisoenggipa sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi mitele kan·dikgipa video-ko ianon dontongna. Pilakkon mitela, Jisuna rasong.